Okay. Lungdam ei leh, tuni hih banga hun hoih hun pha, hun nuam hong pia. Tuni hih banga hun hoih hun pha hong pia i Pasian tungah lungdam ko hang. Tuni in a sun hunte nuamtakin Pasian in mete nute ni nuamtakin a sun hunte hong gualzawhpih in, tuni takin a hi thei bangbang hih bangin a zom panin mete, nute hoihna, nute hong itna kikumkhawm thei ding hih manin a, a masa in a lungdam mahmah hang cih tua hong pulak nuam ing ei. A masa in a Lai Siangtho simna khat hong nei ning ei. Lai Siangtho sim ding in a, Paunak a lian 1, a neu 8 pan 9 ciang sim sung ning ei. Ka ta aw, na pa hong thuhilhna hoihtakin zui inla, na nu hong thugente ngai in. Tua thuhilhnate in na gamtat hong hoihsak ding a, kizepna lukhu le kizepna khi bangin hong etlawmsak ding hi. I Lai Siangtho simna i tan ciat in Topa'n thupha pia sak ta hen. Amen. Tuni in a eite sungah mete hong kihel ahi, hi takah Kimnu pen amah le amah a omna le mete, tu laitakah a omna, meisiatna nei photphot dih ni, Kimnu kimeisiat photphot dih o le. Ok, na za tek uh hia? Topa thupha. Kei ka hih leh ka min pen Kimnu hi in a, ka Facebook min pen na theih nop uh leh Seven Kimnu Vaiphei kici ding maw. Hi in a, kei tu laitak ka omna pen Malaysia a nasem maw, cih dan hi ei, tu laitak ka la uang a om ing ei. Tua teng hi lo dia, Pu Kual. Aw, lungdam mahmah ei le. Taktak pi in lungdam ei. Hi in a, Kimnu pen a sudaw lasa siam, Zomi sungah lasa bek siam hi loin la phuak zong a siam ahi Pu JK Lianpi hi ci hi ci in a, keimah nong behlap lai ing ei. Lungdam mahmah ei. Hi in a, tua i le, tuni eite sungah, tuni eite sungah la sa ding in a hong pai ngiat mataw, la tawh nute hoihna, nute i hoihna pahtawina mete la sa ngiat ding in a hong kihel ngiat ahih manin a nakpi takin a lungdam hang cih, pulak. Tun tua i le i hunte banin pai ni in a, tu kal sung tawntung mete Pasian hoihna ahi zong, ei mimalin nute itna, nute i ngaihna, nute hoihna a pulak nuam khawng maw, teti pang nuam khawng i om pak le hong pak ni maw. A om dia? A om kei le, tuni ya Kimnu, Kimnu mete, amah pen lasakna a sami pah ni le Kimnu, hun a pia hi ni ei, langsa ding in a maw. Khutbetna tawh buak ziahziah ni ei guai. Hong na ngaihsak bo le ka siam lo hang in a, Pu Kual in hong zawn ahih manin a, siam lo sasa in a hong sa ning maw. Sim lei ah mim bang ka piang a, ka tun gil sung panin a mate. Eite pen singtang gam pana piangte, khuapi sunga piang hi lo in a, singtang pana lo khawh, singpuak pana i nu in a, a gil sungah hong pai in a, lo khawh singpuak in mate, a zu a ham thuak in a, genthei haksatna khempeuh thuak in. Hih banga nu cing pa cinga hong koih in a mate. Mi gam mi lei ah a nuamsa pen a mate. Miliante dong kikhawlsak a nuam pen a hong koih i nute itna le pahtawina maw, amau phalna la, a siam lo hang in a hong sa ning ei le, na ngaihsak bo le maw. Sim lei ah lim bang ka pia, ka tul sung ah, a ang sung ah itna tangthu pai bang. A zu a hau tua kin ka tu, nun kei hong kei ma. Tonu itna bang, sim lei a dang dia. Ka lungdam na thu gen zo kuan lo. Tua ciang kong a tong ki, thupi lua sa in, na khan kong kong pati, sia in ong wai de. Tonu kei nong itna, nong itna, kei nong itna. Ka so mai kei nong kem se. Boyo, boyo, ci in lai kum, tung a nung sa sa. Silete nung tuan nei man, hau man. Khol pi gual to tan bang, ka lungdam na thu gen zo kuan lo. Tua ciang kong a nong ki, thupi lua sa in, na khan kong kua so ti, sia in ong wai de. Tonu kei nong itna, nong itna. Topa aw, kei nong itna, aw ka ngaihsut ciang, na puanzawnate singseng vua ding ka hi lo hi. Ka hinkhua bawl hoih tu ka mah, ka hong gelsak, ka tun ka suate pa, Vanglianpa pen liam e. Ka lungdam na thu gen zo kuan lo. Tua ciang kong a nong ki, thupi lua sa in, na khan kong kua so ti, sia in ong wai de. Tonu kei nong itna, nong itna. Tonu kei nong itna, tang bang ka dan tai. I phat i nu le i Topa Pasian in minthanna le pahtawina tang ngiat hen. Nu nei laite na, nute itna a manphatna thei ina, i nute pen khasiasak loin, hoihtak ina it ina hopih tangtang ni ci ang hanthawn ing e. Kei bel nu nei nawn lo maw? Ci e, lungdam e, Topa minthanna ta hen le. Hak ngai. Lungdam mahmah e. Tuni hih bangin mete la ong sa nute a dam laite ahi zong, a ong nusia khinte ahi zong, hih bangin pahtawina la ong saksak mete Kimnu tungah nakpi takin lungdam hang ci, lungdam puak hang e. Mailamah Pasian in ong zatsak semsem hen la, Pasian la ahi zong mete, Pasian a ding ahi zongin Pasian in ong zatsak semsem hen ci-in thupha pia hang e. Lungdam mahmah e. Tun tua i leh, i hunte a danin paito ni in la, a huam thungetna khat nei ni in la. Tua a huam thungetna sungah hel zaw diak deuh ding khawng, Pu Lang Nop khawng mimal in i nei ding hiam, a om ding hiam cih tua. Sak bang ni. Ok, ka nei na, den la te ti khan ding ka cih leh ka aw kha khai a, ka pau le ka aw kha khai a, ka man za lo e. Sorry. Pasian thupha tawh tuni ciang dong ka nu in damna aw, sihna ding mun tampi takah khuaisei khan nangawn ah siahuante in nangawn ah tuni ciang dong ka nu in kum 50 le kum 1 sung ong dampihna maw, tua lungdam ong kopih un la, mailam ah nute ni ah ka nu tawh ka pa tawh cidam takin dawn khawm a, biakinn sung khat ah phatna nei khawm a, maitang kimu a nute ni ka dawn khop theih ding uh tua thungetna ong phawkpih leng cin cih ong dei. Ka nu bang hi le pen ama lungtang nat ha, lungtang nat nei ciang nungkum bang tukum bel Topa, tukum ciang ong dam na nungkum khawng bang le pen dam lo lua, ka dam lo in ah, thongsi khawng kisut ciang a hai gawp in ah tua dan khawng a siavuante khawng zong lau gawp dong ahi hang a Pasian in ah tuni ciang dong cidamna ong piaksak ka nu le ka pa tawh leitung ah bangcia kiletsakna le kiphasakna hi lo in ah leitung ah nute ni ong tun ciang mi pawlkhatte in ah nu cih ding a a koh ding a nei lo tam, mi tampi om e maw, mi a khasia tampi tak om in ah nute ni a tun ding a lau mi tampi tak om e. Ahi zongin ah tuate kawmkal ah Topa in ah tuni ciang dong nute ni hi ta leh pate ni hi leh hong muaksak thei, kicinna bangmah ka neih loh hang a ka nute ka pate tungah bangmah letsong ka piak theih loh hang amau tungah ka mawhna ka khialhnate kisik kik a thum kik theihna hun pha hong pia, nu le pa tawh damna hong pia. Nu ka pate tungah ka khialhnate a bangmah letsong ka piak zawh loh hang ka mawhna ka khialhna ka pau khialhnate kisik kik a kithum kik theihna hun hong pia, hun hong ngahsak. Tua bang tua ahih mana lungdam. Tua khit ciang tu ahi lo mailam ah ka nu ka pa tungah tanu hoih le amau a ding a muanhuai tanu. Tua khit ciang kei hang a ka nu le ka pate mindai lo, ka sanggamte mindai lo a kei hang a ka nu le ka pate a angtan theihna ding tua zong thungetna ong phawksak un la, ka nu bang le lungtang nei ciang a dam lo pha deuh in ah tua zong thungetna ong phawksak un cih. Lungdam koh ding bel tam lua e. Leitung a nu le pa nei lo kawmkal tam, mi tampi lakah tuni ciang dong nu le pa nei a ka om thei. Mi pawlkhatte le a nu le pate uh a mel nangawn mu kha lo, thei kha lo, tel lo. Kawmkal ah Topa in ah tuni ciang dong kum 20 le kum 3 ka cin dong nu le pa mel mu thei, nu le pa i a mel tel thei a ong koih pen nam khat pan ngah ciang thupha hoih mahmah khat, thupha Topa thupha pen a sang mahmah le a angtan hoih mahmah khat hi in ah mite a tam pawlkhatte le pen nu le pa zong a mel tel man lo cih kawmkal lakah tuni ciang dong nu le pa mel tel thei, nu le pa tungah lungdam ko thei. Topa in tuni ciang dong ong damsak tua lungdam ong kopih vua le tua teng hin ci, ka lungdam. Kei kong gen ning le tu ka pa hai vai na, ka pa hai vai ken thong pana thot ding thot ding ken tu thong thot ken ai lo na, thong pana cidam lo lam ta ka thot ken na. Ka tu thungen nang yo ka lai ken tu ngen. Aw. Ai ve, a dang a om nawn kei leh maw, i vekpi in maw te, thungetna nei ni in la. A diakdiak a ket kong gen nop in a maw, i Kawlgam ah tu laitak gal le sa bek tham lo in mete huihpi guahpi kinuai gawp lailai mete. Hih huihpi guahpite a daisak thei, tuihualte a daisak thei Jesu ahih manin ah, i Kawlgam ah tu laitak haksatna tampi tak thuak ahih manin i Kawlgam a ding thu ngetsak ni. Tua ciang, ei mimal a ding ahi zong, a diakdiakin tu laitakin ah, hih i Malaysia khawng, Thai khawng ah, India lam khawng ah Zomite zuan ngak a mete, tampi tak om in ah, zuan ngah nai loten zuan ngah baih theihna ding maw. Tua ciang a zuan ngah khin a, a leng thei nai lote len theihna ding uh cih lampi, Pasian in ah Zomite lampi honsak ngetna ding mete. Tua naktakin thu ngetsak ni in la, tua ciang Lamka lam ah mete i sanggam, i Zomipihte tampi takin haksatna mete thuak leuleu in ah, tuate sungah zong kilemna, ki-itna, kipumkhat theihna mete, kilemna le daihna a om theihna ding cih pong phawk to ni cih. Tua ciang zato inn sunga a om, thong inn sunga a om, i phawk theih bangbang phawk in ah, tawpkhak penpen ah, tua tawh i huam thunget a khup hi ni cih mate. I vekin ah i maih hong zihziah ni ei guai. Na maih uh ngon vo le, i vekin thungetna kipan ni maw? Thungen khawm ngai ngai ni ei le. Halleluia, halleluia. Pa aw, na vang Topa ke na hoihna ke ma se na hang Topa, ma ciang Topa aw, na vang Topa. Pa aw, na ma tuni Topa, Pa aw, na ma tuni Topa. Pa aw, amaute nu le pate tu hi na, a nu le pate tu ge na Topa, a nu le pate, Pa aw, amau, Topa aw, nu le pate. Topa aw, Topa aw, na ma Topa. Hih haksatna buainate hangin Topa nangmah, Kawlgam mite in Topa nangmah hong phawkna, nangmah hong theihna nangman hong suahsak ngen ta in maw Pa. Aw mi tampi in Topa nangmah thusuan hong sa in, dungthuk kha in Pa aw nangman hong suahsak in. Pa aw hih Kawlgam hangin Topa aw mi tampi in Topa sa nangmah Kawlgam leitang Topa Disen kam Topa nangma suahna suahsak ngen ta in maw. Pa aw nangman tuni in Topa nute ni ahi mah bangin nute ni ahi mah bangin Topa aw mi tampi in lungnem in lungthang in Topa kha nem in Topa aw mate Topa nang Pa aw nangman mun tuam gam tuam a kulbuk kulbuk khaukhia thuan ta Topa ka phawk hi. Pa aw nangman amaute nuntakna nangman hong zong sak ngen ta in. Pa aw thong inn sung ahi zongin Topa nangman damlohna hangin Topa aw to inn sungah ahi zongin Pa aw nangman amaute omna mun Topa nangman hong zong sak ngen ta in maw. Topa nang amaute tungah Topa nangman vai hong hawm ngen ta in maw Pa. Kote in cite kha zong nei kei ngei Pa aw nangman kote thungetna Topa nangman mi thong midik thungetna bangin Topa nangman hong sansak in maw Pa. Kicinna kha zong nei lo hi mah ta se le maw Pa aw nangman Topa tu in Topa nu le pa nei lo sak Topa nangman mi tampi takte lakah Topa aw nangmah in Topa tuni ciang dongin Topa nangmah nawngkin Pa aw nu le pa nei lo Topa na tate tungah Topa nangmah in keima nu keima pa na hih mah na ti Topa nang amaute tungah Topa nangmah hong kilaksak ngen ta in la. Pa aw nangman Kawlgam leitangah Topa nangma hoihna le Topa nangma hoihna Topa nang mite tungah Topa nangmah hong kitheisak ngen ta in ci. Pa aw kote in khempeuh in kong kikawkna le kong ngetnate khempeuh mi thungetna bangin hong sansak ngen ta in ci in nangma tungah lungdam ko in le ka neih lai ka hun ka vai khempeuh le ka mailam nuntakna khempeuh nangma khut sungah a pen duh ngen Topa Pasian aw. Amen. Amen. Nuam mahmah ei. Inah tun i hunte a banin pai ni in la mete. Ken tawm cilik khat kong gen nop inah tu laitakinah online pana ong en ahi zong mete, hiah Zoom sunga ong tu a zahtakhuai u le naute zong mete. Tuni inah nu nei nawn lo mi tampi tak om kha ding hanga, pa nei nawn lo zong tampi tak om kha ding hi hang. Tuni nute ni ahi mah bangin Pasian inah kei zong hong ciangtansa mah bangin nu le pa pen leitung pianna ka nu le ka pa pen Pasian ang sungah na tatung khianin khatveivei cianginah kilungnem mahmah inah nute ni kikhop valval ding i cih khong zong kithalawp khollo mete. A diakdiakin kei bang ka nu bang ka itna phadiakah bang hiam cih leh nidang i neu lai khongin i sangkah lai khongin mete, bang ci dia, i kisap bangbang ngen leng pen amau nektang ong pia ong pia valval mete. Gentehna banga thangkhuai pum khat ne dingin a kam sungah koihsa pen nu ken zong duh ci leng lakhia in ong pia liang e maw, i nute ong it ta. Tua ahi mah bangin nu nei laite in i nute pen, i pate pen, nak takpi in it in, mete, zahtak siam ni. Zahtakna pen i nu le i pa tungah i bawl siam ahi le pen, i nu le i pa in ei a tate pen, amau pen thupha thu ngetsaksak ding maw. Inah tua ciangah nu le pa nei nawn lote zong thanem vet lo ding mete. Ka nu om nawn kei, ka pa om nawn kei ci in kha kun lo ding hi hang. I pa le i nu pen i Pasian hi, i biak Pasian hi, cia Pasian tungah i ki-ap ngiat ding, i nuntakna i piak ngiat ding maw. Bang hang hiam cih leh, leitung ci le sa tawh mi pawlkhat ten nang tagah nu, nang tagah pa hong kici thei. Tagah nu, tagah pa hong kici hangin khasiatna ding om lo a, mete, i Pasian, i nu, i pa, tua pen i theih mahmah ding thupi hi. Nidang kei bang ka sangkah lai khawng ahi zong, mete, pawlkhatte bangin mi tagah sang om cih tak ciangah, mete, tagah sang khawng kiphuan ahi, mete. Nu le pa nei nawn lo cih khawng om tak ciangah, pawlkhatte pen tua dan khawngah, nang tagah nu, nang tagah pa khawng ci-in kiko thei in, mete. Hun khat ni ciangin tua a ko nu a, tua a ko pa zong, mete, tua dan mah amau dinmun mah, a ko nu a ko pa i dinmun mah tuak kha veve. Leitungah i nu le i pa ten a tawntung nuntakpih lo ding ahi. Tua mah bangin, tua bangin nuntakpih kinken lo ding ahi. In tomno sung, i nuntak sung teng, mete, i nu le i pa mah zahtakin, i nu le i pa kiang mah thupha dawn ni ci-in ken short speech tawmkhat kei kong thapiakna hi cih maw. Nu le pa nei lote lungkia keuh mah kei un la, tha la ding hi hang. Pasian in a pen thupha tampi tang pe ding a, nu le pa i neih nawn loh hang i sepna i bawlna teng lawhcingsak veve ding hi cih tua ken tua teng hong gen ning in i hunpi pai ma deuh in, mete, i nute i it valvalna thu tomno khat a gen nuam valval i om kha pak hiam? Nute hong itna le nute i, mete, a manphatna maw, ei mimalin maw, sermon, hiah i sermon i paitoh ma maw, ei mimalin a gen nuam valval i om le, kam khat kam nih gen vo le, nute it dan, nute hong it dan cih khawng, mete. Na om uh dia, na gen a om dia. Sema Kimno. An gen maw, ging tam mahmah ding. Hello, kiza ya? Kiza e, sema kim no. Zamai. Itna gen leng, gen ding tam mahmah, kei bang pen hong gen leng. Ka nu a dam lai a, ka nu pen ka min hong sam ngei lo in ah, hong sap ciang Ngaih Nuang ci maw. Ngaih Nuang ci in ah, ai kei leh Ne Wo ci dan hong sam in ah. I nu, i tung a heh mahmah en i nute bang khawng, mate i nute bang nidang Tuibuk khawng muamhuai ciangah, tua Tuibuk khawng laksak in ah, peuh khawng sunkhiatsak, a buktep lai khawng a zabel khawng suktapsak. Ai hang ah, midang khat hi leh hong pua gawp ding, kiu gawp ding ai ve maw. Ai hang ah i nu in, bang hang tamsak na hia bawi lawmlawm teh cia, kamdam aw nen taka ngopi kei bang ka nu pen, a aw zol mahmah leh, a mi thu nuam mahmah khat hi in ah, sim leh ah kei nu bang nu a om diam a ci ngam liang hi in ah maw. Hi in ah ka nu pen a thupi mahmah, a aw zol mahmah hi. Ka neu a kipan in ah, ka suah tung a kipan a, nu cing pa cing ka suah dong, a khut tum limlim hong nga lo, a aw sia limlim, a aw khauh limlim ka tungah hong nga lo in ah, ka nu ngitna pen bangmah tawh teh theih ding hi vet lo hi ci maw. Nute ngitna pen nasia lo mahmah hi ci. I nute pen i kampi bek tawh it lo in ah, i lungsim takpi tawh it in ah mate. Lungsim takpi tawh nu aw pa aw cia i it ding, mi pawlkhat ten ah a nute uh it khem in ah, a kampi bek tawh a lawm a gual mai khawng bang, ka nu it ding cih dan khawng mate, a tuamtuam khawng gen thei hi. Ai hang i nute i it leh i sepkhiatna leh i omdan gah tawh lak ding hi hang ci maw. Ei zong nu hi ta, i ciang a, i omna gah tawh, i omdan gah tawh, i sepkhiatna tawh, i nute i pate tungah i itna lak ding hi hang ci. Tua hong hanthawn ning ei, kei nu hong it dan tua dan hi ei, lungdam ei. Lungdam mahmah ei. Lungdam mahmah hang ei leh. Ken tawmkhat, Pasian thupha tawh tuni ciang dong nute nong dampih in ahi zongin ah, Pasian thugen siam mahmah khat hi, thugenna khat tawh tawmkhat hong gen nuam in ah, Pasian thugen siam mahmah khat in ah, bang na gen hiam cih leh, i nu i pa ten pen hong tawngtawng ci, hong tawngtawng in ah tua thu hong hilhhilh pen ci, ahi zong i nu i pa ten ah, khatvei hong hilh leh pen pil leng ut mahmah hi ci, ahi hangin ah, khatvei hong hilh, thu khatvei hong hilh pen, sawmvei zavei hong hilh, dingin tua khit ciang amah ong sihsan khin zongin ah haksa nai tuah ciangin ah i nu le i pa i thuhilhte pen kingai kik in ah tua tawh kimang in ah kinungta thei hi ci. Tua khat in ah kei zong bel Pasian thupha tawh tu ciang nu le pate ong dampi in ah tua hi siam a kiu nu gen dan mah i nu i pate pen kamsia tawh zong ong pai ngam lo. Gamdangte nuntak dana zong amau nuntak nuam hi lo, haksa mahmah. Zan thapai i kap zonga i nu i pate ni khut lum ong ngah ngei lo. Zing cianga na sem tua zan cianga hi na ahi zongin ah tuni a kong gen nop pen nu le pa nei nawn lote adingin ah nu le pa ken nei nawn lo ka hih ciang ci-in ah kuama lungneu kul lo. Bang hang hiam cih leh tu taka nu le pa nei ci-a a ki-angtang sak mahmahte zong tu zawh kum khat maw, tu zawh ni khat ni nih khit ciang nu le pa nei nawn lo a tagah ding a suak thei thu. Bang hang hiam cih leh leitungah i Pasian taktak pen, i nu le pa tak pen i biak Pasian ahih manin ah khat le khat kiheh nem siamin ken nu nei ing ci-in ah tagahte zong kisimmawh lo in ah, aw, amau nu le pa nei ahih manin ah tagahte in zong nu le pa neite zong eng lo a mate khat le khat i ki api siam ding maw. Tua zong ding tua zong nu le pate in pen tate pen ong itna pen tua taka i mai-ah Sia Thang Note pukhuate khong pen nupi, papi nupi khin amau sawn le khak nei khin nu le pa itna pen ei khong sang amau til zaw ding e. Bang hang hiam cih leh amah a tate it a ci a tate un ah, o ken ka ta hi zah it ka ciang ka nu ka pate hi zah ong it ding ci te amah ei sang til zaw ding a za a za. Eni te le pen za 50 khong bek hi ding e maw. I haksa dun ciang tu khit tak ciang i dam lo khong ciang bel nu aw ci leng pen i natna pen za a dam lo hang 50 bang dam zo e. Tua ahi cianga a kuama khempeuh pen mihing pen kicinna nei lo ahi zongin ah i nu le pate a om, i kiangah a om nawn kei zong nidanga ong thuhilhna, ong totna, ong tainate pen phawk kik a tuate tawh i nuntakna kipuah siam a mate kipuah siam a i nuntak theih ding. Nu le pa nei nawn lote zong kuama thanem lo ding, a ken tun nu le pa nei nawn lo i ci a thanem lo dingin ah nu le pa neite zong en kul lo. Bang hang hiam cih leh nu le pa neite zong tu zawh kha khat maw kal khat khit khawng ciang zong ei dan mah tagah na suak thei thu e maw, na suak thei lua. Ahih manin ah kuama khat peuh en ding kuama om lo. Bang hang hiam cih leh i nuntakna Pasian geelna ahih manin ah ahi zongin ah tuni ciang dong nu le pa a neite lah a hampha, nu le pa nei nawnte zong Pasian ong geelsak thu ahih manin ah nu le pa ong itna pen gen ding ci leng pen la a om a banga lai tawh zong gelh theih loh, i kam tawh zong gen theih loh. Bang hang hiam cih leh nu dinmun a om khin le pa dinmun a a ding khin ten pen ei sang na tel zaw ding e ahi zongin ah kei telna le kei theihna ah a dang bel tampi zong gen ding bel om e ahi zongin ah nu le pa nei laite nu le pa nei nawn lote na en luat dingin ngaihsun kei un. Bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah Topa hong geelsa i pian ma peka i nu sung pana i om pana kum tua zai phak ciangin nu le pa nei nawn lo ding ci a dong ahi zong mate bangmah khempeuh i sih ding donga Topa hong geelsak ahih manin ah nu le pa a nei laite na nu le pa nei lote tuia pit eng kei unla nu le pate ni na neih nawn lo hangin ah nu le pate na itna hangun a dam lai na nu gual na pa gualte it un la zahtak siam un ci. No hitaleh kei hitaleh tua a hanthotna tawmkhat ong pia nuam ing e le lungdam e, Pu Kuan. Ei, thupi mahmah ei, naktakpi in thupi ei. Dimdim e le nang e le nute itna suspect gen nuam ia. Na mai ong on ong. Pu Kuan gen nawn dah ning e. Mun sau toto in cei. Aw. Ai ve, a dang a gen nuam i om lai ia. I om nawn kei a le hunpi lama pai nuam ta hi mana made. Ti i ngaklah mahmah tuni nute thu, nute itna ding, nute pian, nu cih piankhiatna ong gen ding ina, America na a om maw, Sia Thang No USA pan hi ina amah tun hun a pia hi ni le nute hong itna thu a gen ding ina khutbetna tawh buak ziahziah ni ei guai. Na mai ki on ngei, na mai ong on oh sia. Hello, kiza na? Kiza e, sia. Pu Kuan in a dumi ki wamna pan ina, nute ni tawh kisai thu nong ngetkik man angtangin kipak mahmah ing, lungdam hi. Ina, nute tawh kisai pen bel kei zong ka nu nungta nawn lo, ka pa zong nungta nawn lo. Ina, bangbang hi ta le, nu sisa pa sisate zong, ina, lungdon khuangaihna zong tampi om hi ta mah le. Kei bang ka nu pen tu nung kum khat kum nih pan kipan omkhawm den in mu den kai ve. Ka nu pen a piangthaksa si cianga ka lungsim sungah ka nu in hong phawk ai tam maw, hong sam nuam ai tam maw ci. Ei hong sawm khong phukin hi cianga ka lungsim sungah lo het lo het maw. Na ka nu tawh omkhawm ci dan maw. Ka mang le lo, ka mang lo le lo, ka mang sungah lo om te ka taka zong ka nge ka nge om dana hong mu ina. Hong sam nuam ai tam maw, Pasian in ka na nu tawh omkhawm ci ai tam maw ci. Ka nu pen Pasian hehpihna tawh amah na piangthak bilbel ina maw, gupna na ngah ai cianga vantung tung ding ci pen thei kei cianga, ka nu pen tua bang ina tu sung teng bang a phawk ci bang ina hi lo na ka mang le ka nge om ci dana ngam muk mawk ina. Tua zong tua te pa zong hoih lo ai tam maw. I ngaihsutna pen mihingte pen ci banga hoih lo lam a kila pahpah ina. Maw taw, bangmah ta le nu le pa pen bek kikhen thei hi lo a, a thup dan in pen bel Pasian in ei hong bawl ina, a hianga i pianna taktak pen i nu le i pa hi zel kawikawi. Pasian hong bawl pen bel i pu i pi Adam Eva pa a khangkhanga hong bawl in eng i pianna taktak pen i nu i pa hi ina. Pawlkhat bangin leitung Pasian hi ci zel maw taw. Bawk ahi mai maw taw. Amah om kei le piang lo ding mawk te maw taw. Nu om kei le kipiang lo ding, pa om kei le kipiang lo ding te. Na leitung Pasian hi kai mawk khong a ci zong om maw taw. Na, i pianna hi mawk ei te. I nu bang diakdiak bang pen bel a sisan. I nu sisan pan a kipiang hi mawk ei. Amah i pumpi sung pan a sisan sung pan a kipiang hi mawk ei te. A taktak a i nu i sisan ki mawk ei pen maw. Ne, tua pen bel i theih ding thupi mahmah. I pa zong pa a hianga a ya nong pen bel a tam lo pen i nu hi mawk ei pen maw. I pa zong bel themno khat pa tawh maw taw. A ci ding a themno khat pa a hianga a tam lo pen kul se nga ya khai nong pen i nu sisan ki mawk ei pen. I ut zong i ut kei zong maw. Ne, tua dana Pasian hong bawl hi ci pen ta ngen nuam hiang. Tua khit teh Pasian in thupha hong piak ding cianga aman hong pia thei napi ina leitungah na khansau nadingin le na nopsak nading pen na nu na pa zahtak ding ci sese maw taw. Sia Daw Khup ina hauhna thusim ci atna sungah nu le pa zahtak nading thu at pen bel khitui luang zezen a ka at ing a, man nu le pa kizahtak nawn lo. Ut ut a kiko ta ciang tua khitui luang zezen a ka at hi ci maw. Tua nu le pa zahtakna i na lo bek hi. Pai kei le i daupai hi cihna thu a at pen laibu bek pen bel India kikhen laibu, tua laibu man bek ting 100 ka ngah ta ci maw. Bek dong lo India i Lamka lamah i sanggamten ha college a zang hi maw. Tan giat ong lo khat i laibu at pen college sangah kum nihna ten sin ci maw ka bek maw. College sangah kum nihna a sin cem a tua nu le pa thu le innkuan thu gen cem pen nuam kisa lua ci maw ka. Sia Daw Khup laibu kigen a man dong a nu le pa zahtakna pen Pasian thupha hi ci a khalkha bangah khatvei ka gen le numei khat in pipeuh cei, tua khong nu khong mo khong tek khong, tua bang bek ina num ke nong cina khawl den ci man. Tua bang nong cina tuni tak thu ngen lo ding ci leng khawl ding tu pah e. Tuni tak sermon lo. Pasian hong ngensak thu ngen ding maw, mo khong tena na tek nu khong nang pan na tua bek ngen ken nong cih mawk le ben tuni tak pan ngen lo ding ci tu ek ina. A ling cia lawm ten tho ya bang ma Sia Khup aw. I ci teng ta dong ma dong ngen ki gin ci na. Khalkha ten tan pia pen nu le mo le tek lu a lian pen a mo ten bel za thei lo hi cianga. Tua pen nu i ci zong pen a taktak a pasal nei hi te i nu zong pen bel i mu dinga Pasian hong piak mah hi mawk ai mah taw. Pasal dia ding i zi zong pen a taktak a zi le si nu le si mah taw. Ina a tuate i gen cianga pawlkhat in a nu i gen cianga Sia Daw Khup bang a mo le tek dong gen khan to khai cianga pawlkhat zara a mahmah. Le bang bang Lai Siangtho mah tua mah ci mawk hi. Na khan a sau nop a nop na sak nop le ci mah hong mah tua lai ke lo cu a pian, a bang khem Efesa sungah bang ci ngen ben tate aw na nu na pa thu na man ding pen Khristian ngeina ahi ding ahi hi. Thupiakna a lian khat ah na nu le na pa zahtak in cih in hi a, khapna thu tawh kizom pah hi. Zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih ding a, leitungah na khansau ding hi, a ci pah hi. Pate aw, na tate uh a hehna ding bawl kei unla, Khristian ngeina tawh kituak in, tai in, hilh in, pahtak un, vak un ci lai me. Hi pen sung pen tom mahmah na bin khat tan li pen nute pate a ding nong pa, tate a ding nong pa. Ina, khansauna susim in cih bang pen a Pasian hi lo hi, i nu i pa zahtak leng khansau ding, hau ding hi tuak maw? Leitung na nopsak nop leh Pasian hi lo hi, na nu na pa zahtak ding, na tek nu zahtak ding. Ina, lawmte tek ci lo, na thei lo i cang maw taw. I tek nu zong i cang, i pasal i nu i mawk i cang maw taw. Tua zong pen ei phuak tawm hi, ei zong zahtak dong zong pen hoih zong in teh, hoih in teh. Ina, ei tua na pen khansauna le hauhna pen Pasian kiang pan hi lo hi ci mawk hi. A leitung a om i nu i pa i zahtak a, i piak a, i biakna i siam le tua pen bel a khansauna le hauhna pen a kilai mai. I Kawlgam mahmah bang Kawlte pen ei sangah a nu le pa zahtak zaw. A maw pai zezen, maw taw siat khua zezen. Tum khatkhat ve siat khua in mawk ve. Tena, Sente bang pen a nu a pa zahtak lua. Malaysia hi ka le maw taw. A maw pusa pasa cia pu le pate kha bia hi mawk ei cianga. Ei, nidang a i tan ngeina pen i biakna pen dawi hi lo hi ci. Doctor Cin Sian Pau te pawl suk thei cian tang thukan pusa pasa, ei pen Sen ngam pan pai man i pute i pate kha kibia hi ci maw. Pusa pasa a cih pen tua pen met dauh pai Sente bang tulai tak leitung a hau pen ahina, a lal pen ahina. A maw Pasian thu um lo e, a nu a pa zahtak mawk ei cianga Sente Kawlte pen ei bat zawh ding hi lo. Ila tuai kimu Japan te yong e, a nu a pa sa pa ling kikil hi ve la mu. En bel nu pa tuang hi sa ko, tuang hi sa ko ci siau jo maw taw. Tena en bel cing thei pha lo in teh, ei lo mi te bang maw taw. Cing thei pha lo i lu da pau thei kha, pau khat thei maw. Tena ei hi cungah pate yong pen bel, pate na hi u cian ina, Pasian nehna dok hi tuak ina maw taw. Khristian ngeina tawh kituak ina, tai in hilh un na vak un ci se maw taw. Na pate a ding nong pa maw taw, Lai Thiangtho bel bukim mahmah hi ci pen ngen nuam hi. Pen mu tawh kisai bang pen Pasian in Adam bawl masa na huan sungah koih ina amah ngawh om pen thang pen nganhingte pen bawngte, zawngte ci mah a maw kit ina hi khong kikhoisak ina suna nuam tak a omte Adam pen amah ngei a vak khoih huai cianga. Nuai Adam pen khat ngawk hi mawk maw taw. A zawngte bawngte pen a lawm mah nei, a kinopih ding mah nei, a maw nop sa mahmah a muh cianga. Tuai ka mihing bawlpa zong pen amah ngawk nop tuaksak kei ve aw. Te auh the mane kawng cin. Pawten mane kawng hi lo ni, ma kawng hi lo maw ci lai la. A ci dam lo ci khat om lo maw. Kilawm lo hi ci Pasian in tua cianga. Adam aw, nang dih ngan ingte bang ina maw taw, na lawm ding, na kithuahpih ding khat hong pia leng na utna ci kha lai sai Topa. Cih bek hong kei e, a tua Adam a ki-ut lua hi ven cin. A mawkmawk kingah lo ding, na naknguh khat nong piak kul in ci mawk. Zite pek a kingah mawkmawk hi lo, naknguh khat tawh kikhek hi mawk e. A kikha Tua le na naknguh lum ding na naknguh khat la ding na utna ci. A Topa nih na lang phamawh kei bel ci kei sam maw. A vai a lawp bel ka nih bel ci kei sam bel khat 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 cek cek hi ngai ci. Lum cak a naknguh la ma. Tua tua a bawl hi mawk ei. Ina a taktak a pasalte zong i naknguh khat mang hi ei. Ne tangvalte maw, haunote, na nakguh na mu ta na. Numeite zong na nakguh mun na tung kik ta na maw tawh. E mah lenlente, boihnote na nakguh mun. Na tem le tem pai ci om lo hi na. A tem a tem pen pusuak ngeng na le a pai a dul kina long ve nungakte bang maw tawh. A pai a pai ci tak na mu ta na. Na lutna ding mun pen zon zong kul pian mawk hi. 20 khit khawngte mah tawh, 25 khawng i phak te, khat ngawk om phangphang pen mah. Boihno in a sum nuang ni khat ngawk om ding hun hoih nawn kei beh ci sam. Ni ta zong Pasian deihna pen beh. A nakguh zong ding mah hi tawh, a mang i nakguh pen a bu zong kik ding mah hi tawh, Pasian deihna pen maw. A hang hiam cih leh, Lai Siangtho ah, pasal huh ci maw, hong huh ding ciang, pasal pen kicing lo, ko pasalte zong maw, ka kisak phangphang a maw, kicing lo. Numeite in pen huh ci ciang numeite ei sang kicing lo hi maw. I lo nga mah numeite maw. Buk dana ci, ci ta na, Kim nu ci ta ka buk tem kawm, nau an pe kawm, an huan thei lai maw, nam thum mak sem thei. Tuibuk tem tawh an huan tawh nau an piak, noi piak tawh thuah thei e maw. Ko pasalte tua kingah lo. Lai ka sim le, eh, nong kai sa keu hi lian maw tawh. Video ka en le, eh, tai maw ci lian. Numei pen nam nih nam thum sem thei. Amah a huh ding hong pian ei ciang a. Nam nih nam thum a sem thei. A khauh tai zaw hi maw, a tei zaw hi maw, pen numeite pen. Ne. Pasalte kiphatsak mahmah hang maw. Numeite nem dikdik le pen, ka lai sai bawng hawl ang hawl thei ding hi dan. Ci bawng hi maw. Lo pen nem hi thiat in ah, pasal khat in ah, sing pua in ah, sing pua tawl lua ciang ah, ip lua ciang ah. Inn ka tungah phone ci khia in ah, na thei vo. Numeite inn om hi thiat ko, pasalte sing hong puasak cin. A pasal tawh, a zi tawng dingah kipalh lian a zin. Nuai, U Thang aw, hi den, hi bang singkhong tung nih bek suah lo a, nang khat nawh na kuah bek, a kei neng nong baih ding nong dik ngai hiam U Thang aw, tui bek na dawn phot ve cin. A dang khat om lai, ci sak se maw tawh. Numeite bek nong nem le pen bek, a dang khat om lai, maw ci lai lai. Cang a, khatvei leuleu pen tua, a lawmpa pen, tawl mahmah tung pen, U Thang aw, ci zen, ken tui lum bek dong na bawl dong, ken hi, ina, a vot na dong loi nge, ci se maw tawh. Tui lum na na suang man ken hi cin. Hong nem le pen maw, numeite a hong zo hi mai e, na hong zo hi mai. Numeite a pen nem in ah, a lungkim kei le kap ahi ciang a, khitui hong luanna le pasalte kipasal sak thei om nawn lo. Eh, kei khial hi nge i cih kei le tawp lo ding hi maw. Bawi, kei khial hi nge i cih kei le tawp lo ding ciang a. Ei zong pasalte hai lo i ciang a maw tawh. Aw, kei va khial i mat zong i mat kei zong maw tawh, kei khial hi nge i cih kul le maw tawh, kap mawk i ciang a. Vai sa mahmah maw tawh. Amau a pen khitui lian mawk maw tawh. Tawp ven hi pen mawk ka lai sai. Piang lo tawh hi liang inn sungah pen maw. Vai kihawm thei bet lo. Tua hi manah amau a pen, numeite a pen a vang lian mahmah hi. Na, tawh kite, bang om lai hiam cih leh, Pasian in pen Lai Siangtho thukham 10 ah zong maw, na nu na pa na zahtak un ci mawk. Thukham 10 om ah, khatna pen Pasian bek bia ding, a nihna pen Pasian min zangkhai ngaihsut lo ding, a thumna pen Pasian ni tang ding hi na. Mi tawh kisai sagih om hi na, tua sung a khatna pen na nu na pa zahtak hi in pah in. Nu le pa pen mi le mi thukham lakah, sagih lakah a na tung pen a koih mawk hi. Israel-te bang hi maw tawh, amau ngeina taktak bang lawmte gen in ah, na a nu a pa zahtak lo, a thuk a hehsak, ahih kei leh a nu a pa a ko khat om in ah, a tungah synagogue ci-a biakinn ah maw tawh kipawlna a khiat le pen suangtum tawh den luk ci zen hi. Nu le pa maw tawh a khasasak om le suangtum tawh den luk, a nu a pa a khiat lian mah leh. Lai Siangtho lui bang hi leh ei pawl i biakpi si khin lo dia ka ci. Nu le pa a za a ko a awlmawh lote suangtum tawh den luk ci mawk ka lai sai. Kei bang 10 vei bang si khin ding ei lo bang mawk pek mah. Lai Siangtho lui pan i suakta a phadawm hi lai maw. A leitung ah a phu nei pen zia hong koih maw, amah sung pan piang hi mawk hi tawh. Tua dan hi a Lai Siangtho lui bang en leng pen ka lai sai ei a pen gupkhiatna pen om pet lo. Suahtakna om pet lo hi mawk hi. Bangbang hi ta leh Pasian tawh pai suang tat zong i lungdam maw tawh. Tua hi kei le pen a bang i vet lo ding dan khat an mu in. Tua numeite i pahtak nopna pen Lai Siangtho mahmah in zong Paunak sungah koici na la gen hiam? Paunak sungah, Paunak 31 sungah zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi ci. Zi hoih pen suang manpha sang manpha zaw ci mawk in. Nge, i bukhualte pawl ko pawl bang zi nei khin ci le, suang manpha khat le na zi koi khek ding ci le pen a kikhek ngam lo ding maw. Bukhual na khek ngam dia. Suang manpha ting 1000, ting tul bang a man khat om pe ding, na zi tawh na khek diam kici le maw tawh. Khek ngam lo ding maw. Lawmte pawl khat khat bel nih ciangciang le bang ci tam ci lai uh tawh. Suang manpha khat bel ting 1000 hi lo. Khat khat bel tawm bel nih hi le bang ci tam ci lai lai uh tawh. A taktak kikhek ngam lo ding mawk. Amah om kei le innkuan sung sen ding vet lo. Kei bang inn ka ciah ciang a ka tapa mun ah na nu e hi zel koi koi maw tawh. Ki om thei lo ni, i nu, i pum lang hi mawk maw tawh. Na nu e hi zel koi. Ka tapa hong ciah na kei tung ngei pen ka nu e ci sese maw tawh. Nu e kei zong om ngei a bang a na, na nu kan sese. Nu ci pen i lungsim sung om mawk hi. I ci ciah ciang bang maw tawh, zi nei nai lo pasal nei nai lote bang i ci ciah ciang bang ka ca i tawl dam lo, i tawl dam lo ven. A mawpi ci mawk kawl ten maw tawh. I ci te i mu te a mawpi hi mawk hi ven. Lamdang mahmah maw tawh, i tawl khempeuh pen, aw, u Ong ciah maw, u Thang ciah maw, ci ciang pen a bei ni maw maw, i tawl khempeuh maw tawh. Tua kam khum mahmah pen bel a thupi mahmah hi mawk ve. Tua man-a suang manpha sang manpha zaw hi ci. A pasal in muang mahmah ahih manin a inn sungah nek ding kitasam ngei lo hi ci maw. Numeite pen innkuan sungah a tuin hi mu hi mawk in, innkuan sungah ama khut ama khe mawk in a. Tun ei Zomite bang tun khual zin ding hi leng, ngente da bang, a innteknu pen i sanggam hi le nuam zaw e maw. I pasalte, i sanggam pasalte kheng bang pai ding le, amah a innteknu pen midang hi ciang a i ten dan khat om dan khat nuam lo hi. A tuin zi mu hi mawk a, a thu neipi pen i sanggam hi le pen nuam zaw e maw. Bang ci le, a pasal muang mahmah a inn sungah an nek kisamsak ngei lo hi ci. Numeite in pen an koici nek ding, koici om ding ci an pen bel numeite an huante ahih man a, tua pen a thupina khat in. A thumna, amah in khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo hi. Numei hoihten maw, numei phaten pen maw, a pasal heh tung pan tuaten tua ci ci a thusia tun pah lo hi ci. A pasal tungah thu hoih ngen phot, thusia ngen nuam lo, zan khawng ciang dam tak a gen pan maw tawh, thusia tun pah phangphang lo hi ci. Zi hoihten, nu hoihten maw. A lina, amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. A ngana, amah in sumbukte van pua tembaw bangin gamlapi panin hong ciahpih hi ci. Na, inntek innkuan a ding puanzai ka le, nek thei dawn thei ka le maw tawh, mun gamlapi panin zongin innkuan a ding ciahpih hi ci. Numei hoihte a gukna bang ciam kei, phualva bangin zingtho a an nek ding teng limtakin bawlin a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi ci. Tua numei hoihten inntek sila nasem dong nei thei, tua kitte tua thei zong lungkimsak. Maw tua, na khempeuh innkuan vaihawm hi ci maw. Innkuan sung a kisam khempeuh a neu pen bel a lian pen dong aman vaihawm. Management a tuin hi mu hi mawk a, numei cih pen a tuin hi mu. A sagihna, amah in leitung, leitang hoih penpen zong a thalawhsa sum tawh a lei ngah lo ding a lei hi. Nuntakna ding leng ngah lo ding, huan ding, i lo ding, maw tawh, zong hamtang hi. Tulaitak bang hi le nasep zong hi, numei hoihten maw tawh om khong lo hi. Inn pan khau phan ding maw, ai kei le siam ngan ding maw, a hun ngah sunsun maw tawh. An nek hun, tui dawn hun, hun bek tawh beisak lo in sum zon nading, pai zon nading, a pasal a langpan a huh theih nading hanciam hi ci maw tawh. A giatna, a ning sing ten puanbal zialin thalawm takin na sem hi ci maw. Phinphin lo khat bek inn hah ding cia a ning sing ten a puan zial in na a sep ten men sila dan mah in, inn cungah inn sung in puasian suah in amah pen nasem bangin kizen mahmah hi ci, numei hoihte maw, nute. A kuana, amah in nasepna manpha thei a, zan kim zan khang dongin nakpi takin na sem hi. Zan kim zan khang dongin khatveivei a nasep a man kei dong, a puancu, a nasepte, an huante, pakan silte maw tawh. Pasal nang sawp hi aw ci sawl lo. A pasal sawl lo, aman mah sem teitei. Aman mah hi teitei khatveivei. Zan kim zan khang dong khong amah guak a sem hi ci numeiten maw. Nu hoihten a sawmna, nakpi takin na semin amah in khau phek in a puan ding ngan tawm hi. Tawh a puan ding ngan tawm hi. Na inn sungah numeite nasep pen bel i tang ngeina sungah zong khau phek siam ngan, maw tawh, puan ding, khualum a ding a zong khawl cite pawl maw. Tun ciang bel puan bum khong, innkuan a ding kicing ding puan ban khong, a suaita khong zong cina hi lo dia, maw tawh, a sum thalawhna tawh a puan ding thupisak, maw tawh. 11-na, a zawng mite tungah cing mahmah a, a cimawh mite tungah zong huhna pia hi ci. Innkuan bek hi lo, a zong a cimawh a veng a paam, a meltheihte mataw, tanaute nangawn a huhna pia hi ci mawk mataw. 12na, innkuanpih bupin puan bum nguan zo ahih manin phalbi tun ding phamawh sa lo hi. Puan lum tawh, puan hoih tawh a innkuanpihte a puan mahmah zong thupisak hi ci mawk mataw. Puansilh amah in puan ding khui tawm a, saihadial puan van vive silhsak lo hi. Saihadial puan, puan hoih pen, puan limci a pasal pen mi lakah a kithelh cianga a maizum lo la dinga mataw, puan hoih, puan pha tawh zem hi ci mawk maw. 14na, thuken upate lakah a pasal tut ciangin mite lakah a kitheih kim mi khat ahi hi. Pasal khat a om in a ding pen a nunga numei khat kisam ci mawk. A nunga numei khat in a zep kei leh, a puah kei leh, mataw, pasal khat a puansilh a nikten pen pau bang hamtang. Na, a puansilh a nikte a pau bang a nung pana a gualzo khat, a daupai khat ahih nak leh a nunga numei khat, a nu maw, a zi maw, a om hamtang hi ci. Leitungte gen ni maw. Tuana ei khong i ki, pasal khongte kipasal sak mapha maw. I muhna kicing lo hi ci maw. Zite mah nang en nung puah in, mataw, i nute mah nung puah le a senpi pan hi ci. 15na, amah in puan khui in kawnggakte zong bawl a, sumbuk tungah tuate zuak hi ci. Sum zong bawl thei hi maw. Inn sung pan mataw. Kawnggak khong bawl tawmin a zuak thei hi ci. Sum zong pai zong zon nading thei hi ci maw. 17na, 16na, amah khahat in zong kizahtak a, mailam hun ading lungpatau lo hi, thadah lo. Numeite, nute, a kizente, a manpha i cihte pen thadah lo inah hat in zong zahtakhuai a, mailam hun ding inah bangmah patauna om lo in innkuan bittaka koih i ci hi ci maw. 17na, amah in pilna tawh thu gen a, kamkhum takin pau hiathiat hi ci maw. Halleluiah. Tua mahmah zang dong maw, tua numeite pen hong pau hiathiat ding hi ci maw. Pasalte lungkim nading pen maw, pau hiathiat peuh le cin tui hi lo. Hong tawng lo ding, hong pau hiathiat le, u aw, U Thang aw, ci ci le cin maw, a tui kihi le ni. Tua na kei le kap suk pah ding hi lai. U Thang aw, cia mataw. Hong kici om lo liante pen, pasalte pen tui hi le mataw, tui suah lian le. Na maw, vangna khat nei hi. 19na, amah in innkuan sungah kisapna teng sem a, a tawntung amah manlah den hi ci. Numei kizente, nute, zi hoihte pen kizen a sep ding pen thei hamtang. Tua khit tua, tua khit tua ci. Tua ngah hun nei mel lo. 20na, a taten amah a it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah hi. A pasal in zong pakta, a taten zong it. Pamila khana, zi hoih tampi om tehangin nang kan a hoih kuamah om kei hi cin a phat hi. He, pasalte lunglen lensak ci pen a zite kisam hi ci mawng. Inn tung pana phat, inn tung pana nem taka hopih a, a nek ding a dawn ding hoih tak hi la, na pasalte lunglen vat lo ding, na, ong ciah ding lawp mahmah ding e maw. Ong ciah baih ding lawp mahmah ding e. Na phinphin lo ding e maw. Na, na bangbang tale, a pasalten phat, phat hi ci mawk ve, tua zi hoihte pen. Khalai sai numei tampi om, tampi a khel het ke nei. Ci, ei lo nga ma bel, a khatveivei lawmten gen ina. A pasal ina. Khalai sai nang bang zi kong nei, kisik tak hi ngei. Khalai sai nang bang ding salen tenpih lo ding ven cin. A pasal in oi tak hi ngei, ci suk lai ci. Kikhen thei lo ding ta nei ta, oi tak hi ngei, ci suk lai ci. E, a pel dawh lop lop peuh hi thei lo hi lo taw. Lo ke oi lop lop peuh piang thei lo. Nem tak a kizop ding mataw. 22na, ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa zahtak numei pen a pahtakhuai hi. Topa zahtak ding, thu ngen ding, i tate zong, i pasalte tung zong, tua thungetna tawh nemtaka ho hiathiat ding. Tua Topa zahtak zi pen a piangthak zi na neih ding thupi hi. Pasalte bang pen hau, hau no bang pen a piangthak zi, numeite a piangthak pasal na neih ding thupi hi. Ei le, zite le pasalte ci ban lei le ha zong kipet kha cin mataw. Ayang, sia thong noina, hai na pet bek hi a, lei in pet mahmah kei e ci. A tua a lei zong, ha na ma dawk ko ko kei le, ci lai mataw. Lei na ha kipet kha ci la. Lei in pet mahmah kei, hai na pet den hi e ci, a pasalte ci nuam pian e maw. Pasalte na pet hi daw e cin. A lei zong ama dinmun a om lo a, dawk ko ko ya, ha lam a pai, a nesi caw kha pahpah hi lo. Tua ciang kibet kha hi ci bek tawh. Tua na hi na. A tua min li na. Nasepna khempeuh ah, ama nasepna khempeuh hangin, amah phat un, mi khempeuh zahtak ding a kilawm zi numei ahi hi, ci. Lianna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen aw. Amen. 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 Tha ngah mahmah hang ei, Sia. Zak nop tuk mai. Zak nop bek lo, zui pahpah ding hi tuk ei. Zui ding, zui ding. Amen. Khut beng na tawh buak kei le. Lungdam mahmah ei. Hun zawh lungdam kohna Sia Thang No mah in hong neisak hen la maw, amah ei. Hallelujah, Topa lungdam, nong itna nong hehpihna kicing Topa, tun Topa, nute ni ei mah bang, nute manphatna, aw Topa, leipian panin Topa nangman nu le pa pen tate a dinga Topa, Pasian dinga nong koih hi a, thupha ngah ding nong koih hi a, ka nu ka pa ka zahtak lohna, ka thusim lohna hong maisak in, aw thu hauhna ding le, aw Topa, khansauna ding pen ka nu ka pa sungah nong koihsak man Topa, aw ho khial lo in, pia khial lo in, aw heh lo in, om thei ding thupha hong piaksak tan. Ka pasalte ka setsan dan, aw ei ka le, tate zong setsan dan ka le, pasalte mah bang zite it in khual in, aw ka om theih nading, aw zi nei nai lo, pasal nei nai lo teng zong, aw Pasian thu um zite, pasalte a muh theih nading le, aw Topa nangma sungah nopsak mang ngiat, leitungah Topa vantung gam a lam ngiat ding thupha nong piak ngiat ding, nei nai lote zong Topa nangman nangma deihsak, aw mite tawh kimu in Topa, a hun a tun ciangin Topa, aw naupang hun om a, khangno nungak hun om a, pasal hun om na cih mah bang, a tangval a nungak hun in Topa nangman deihsak mite tawh kikhawl thei in, nangma deih lo cih na sa tawh zong zong na, nangmah a hong zongsak zawte in khih theih nading le, mailam ah nute tungah, aw Topa itna tawh, aw Topa awnem tawh, aw Topa a hopih thei ding, thupha ngah minam nong suaksak ngiat ding deih in, Jesuh min tawh a thakin nangma khut sungah kong ki-ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen.